राम राम सा, जय श्री कृष्णा। तो आज मैं थाने तिल सौत री कहानी हुणाऊँ, आप जरूर हुणजो। तो एक कई है, दो देरानी जेठानी होती। दो देरानी जेठानी होती तो देरानी रे बिचारी रे धणी कमावतो कोनी, बीमार रेवतो आधी बार, और कमाईजतो कोनी जको वा घर में पूरो पूरो ईज पड़तो। जेठोणी रे है जको घर में घणी माया, धन माया घणी ही। तो वा देरोणी कई है के तिल चौथ री व्रत करती वा। तिल चौथ रो एकाणो करती तो वा तिल रो न गुड़ रो सौत माता ने भोग लगावती, गणेश जी रे तिल चौथ रो भोग लगावती। अन वा जेठानी करती, देरानी करती, दोनों ही करती। तो भाई जेठानी रे तो घर में माया होती हकरी, तो वा तो आपरे फूटरी सजावट करती, सौत माता री पूजा करती हकरी। अर उने कई है मन में थोड़ो यो लालच होतो के भाई मारे देखो के मारे घर में इतो यो धन माया है, अन इने तो घर में की है कोनी, आ हम के पूजा पाठ में के नी करी, तो ही वा बिचारी उने तो मन में कोई लालच हो कोनी। घर में 5 रुपया होता तो ही आपरे 5 रुपया ले अन तिल रो अन गुड़ रो आपरे पूजा कर देवती। तिल रो गुड़ रो आपरे पूजा कर देवती। सौत माता री पूजा कर देवती। वा यूं करते करते एक दिन तिल सौत आई तो वा एकाणो करियो, देरोणी करियो, जेठोणी करियो। तो वा देरोणी कई है के आपरे घर काम भाई कर करा न आप जेठोणी रे घर काम करती। जेठोणी रे घर काम करती जन वा जेठोणी आपरे ठंडो पाको खाणो देवती जको वा ला न आपरा टाबरों जिमावती। टाबरों ने मजबूरी होगी जको जीमणो पड़े, पसे करे काई। तो वा उन दिन कई है सौत रो एकाणो उने ही होतो, जेठोणी रे होतो। तो जेठोणी केयो भाई आज के थू काम करने आईजे मती, आज तो के मैं मारे घरे ज के आपी करों के, तो मैं मारे के बढ़िया आज के खाना पीना बनाओं आपी, थू मती आईजे के। तो आ देरोणी गी कोनी, जेठोणी आपरे बढ़िया खाणो बनायो, पांच पकवान बनाया के मारे सौत माता रो एकाणो करियोड़ो जको भोग लगाऊं बढ़िया के। अन उन देरोणी रे एकाणो करियोड़ो तो उन टाबरों कहयो के देखो माँ के मैं आज भूखा हूँ के, थारे तो के मम्मी एकाणो है के मैं भूखा हूँ के। तो के बेटा आज तो के मारे तो एकाणो है, हूँ तो कई बनाऊँ कोनी ना मने आज के भाई थारी बड़ी मने बुलाई कोनी आज काम करना हारू के एकाणो है जिको के। तो के नी बुलाई तो की कोनी के माँ के। भाई धणी कहो के जा के खाणो तो लिया के थोड़ो घणो बणियो होला के। तो वा जावे, केवने जावे के मने थोड़ो घणो के भाई भाभी सा मने थोड़ो घणो खाणो होवे तो के मने दो के। तो वा देरोणी ने काई केयो जेठोणी के मैं तो अजे घरां हैं भूखा बैठा, अजे मारे धणी को जीम्या नी, टाबर को जीम्या नी, थने कीकर दे दूं खाणो के। निकल अठूं के, हम जा जको के सुबह होई तो कोई ठंडो पाको के होई दे दे हम पसे ही के। वा यूं कर ने तो गालियों काढ़ ने बिचारी ने पासी बहीर कर दी। तो वा रोती रीकती, वा हमें मन में होसे के घर जाऊं ने मारो धणी मने घर में ही नी बड़न दे। क्यों कई के घंटा दो होया है, गी तू खोटी हुई अन लाई काई कोनी है। तो वही मारे के इंतजार में बैठा होला मारी आस माथे, अन हे भगवान, हे सौत माता, हमें मैं मारे टाबरों ने कोई खड़ाऊं के। तो वा यूं करन घर आई, घर आ न आप टाबरों ने कहयो के भाई आज हम थाने भूखो ही होणो पड़ी, आज मन्ने तो के कई दीनो कोनी जेठानी तो, अन हमें मैं थाने कोई जिमाऊं। तो वा यूं करन वा आपरे 5 रुपयों रा तिल गुड़ ला, सौत माता ने भोग लगा दियो, ने हेजे ही हुगा ने पति है जेको रीयों बळतो उने बिचारी ने डंडे हूँ कूटी, डंडे हूँ कूटी जन वा रीणो करन आपरे हुगी। ये तिल रो न गुड़ रो भोग लगायो जब आपरे सींके में थोड़ा बसिया है जो जब सींके में परसाद मेल दी। रात रो हुती, उनके सपने में आया गणेश जी, सपने में गणेश जी आया के मैं भूखो मरूं माँ के मने के रोटी जिमाओ के। तो वा नींद में होती, रीवणो करोड़ी होती, कहे पड़िया सींके रे गुड़ न तिल पड़िया के परसाद बनाड़ो पड़ियो, कूटो पड़ियो, तिल कूटो, देखो के जीम लो के। तो वो गणेश जी जा न वो सींके में तिल कूटो पड़ियो, तो गणेश जी आप जीम लियो। पाछा जा न हेलो करियो के उठो माँ के मने के निपटन आवे के, निपटन की जगह निपटूं के। तो के वो पूरो घर खुलो पड़ियो आपरे वास्ते के, जठे जगह वे हकरी जठे निपट लो के। तो गणेश जी तो आपरे पूरे घर में आपरे निपटिया, अन पसे पाछा जा न हेलो करियो के हमें के मैं निपट तो लियो पण लेकिन पूंछूं कठे के। तो के ओ पड़ियो मारो माथो, माथे में पूंछ लो के। तो बा माथे में पूंछ लियो, माथे में पूंछ लियो, ने गणेश जी तो आपरे अलोप हुग्या, अलोप हुग्या। सुबह दिन उगो, ने बा उठी, जे देखतो ही माथो यूं सिलके हीरा न पन्ना। जा न आंगणो देखियो, बारे निकल न के वो हीरा ने पन्ना ने घणी धन माया, उने तो घर चमाचम करे, चमाचम करे ने के उने जेठोणी रे घरे वा गी नी के हमें मारे तो के भगवान मन्ने तो घणी माया दीनी, अन हमें हूँ तो कोई काम करने जाऊँ, कोई बात तो वा गी कोनी। तो उण जेठोणी ने टाबर केयो के आज के काकी आई कोन काम करने के। तो उणे जेठोणी केयो के जाओ के काकी ने बुलान लियो के आई कीकर कोन, आज मोड़ो कीकर करियो के। तो वे टाबर गिया बुलावने के काकी आज काम करने आया कोन के, आज तो के आई जी कोन। तो वे टाबर मांय गलो काढे, जोई धन माया घणी ही पड़ी उणे तो। तो वे टाबर दौड़िया दौड़िया जान आपरी माँ ने केयो के माँ, के आपरे तो के घरे कठ माया न कठ नी है, काकी रे तो घरे तो के चमाचम करे, उणो तो इस के धन माया होयो के। गणेश जी तूठा काकी ने? तो केयो के हाँ। तो केयो, कांई के कीकर तूठा के, हालो के पूछन आवो। तो वा जेठोणी आई दौड़ी दौड़ी के, ए देरोणी, के थने के गणेश जी कीकर तूठा, मने ही बता के। कीकर कांई, हूँ तो थारे घरे आई, खाणो मांगने आई जणो के थे मने खाणो दियो कोनी, जण हूँ तो आगी पाछी घरे। घरे आई जण मारे पति देव ने रीह आयोड़ी होती, वो धोबण कपड़ा धोवे जके डंडे हूँ मने तो कूटी, कूटी ने के हूँ तो रीहणो करन हूगी। हूती ने मारे वो थोड़ो तिलकूटो बनायोड़ो होतो के छींके में तो मेल दियो। मेल दियो जण वा गणेश जी आया रात रा, मने के मैं भूखो मरूं। जण मैं के तिलकूटो पड़ियो छींके में, जीम लो के। जण वो तिलकूटो जीम लियो, पछे गणेश जी केयो के हूँ निपटूं कठे? जण मैं कह दियो के भाई मारो आंगणो के थारे हारू के खुलो है, जक निपटो जठे निपट लो के। जण वा गणेश जी के निपट लिया, पछे पूंछणो कहे जण मैं के मारो माथो पड़ियो, पूंछ लो। तो माथे में गणेश जी पूंछ लियो। इयो करन हूँ सवार दिन उगे उठी, मारे तो के हैंग हीरा न पन्ना होयोड़ा के, इयो केयो। तो जेठोणी रे मन में उई हलो लालच आगो के इणे तो कठे तिलकूटो हुकोड़ो पड़ियो के, कठे हखरो के जिमायो न कोई बात गणेश जी ने, के हूँ जिमाऊं के बढ़िया, मारे गायां वे दुआड़े, बढ़िया देसी घी रो चूरमो करूं, अन बढ़िया परसाद बना, पिंडियो बनान के छींके मेल दूं, मने के माया हली दे। तो वा जेठोणी घमंड में आयोड़ी, खाती खाती घर जा, अन गा रे घी रो फूटरो बाटियो बनायो, बढ़िया घी गुड़ नोखन चूरियो, चूरन बढ़िया पिंडियो बना परोन मेल दियो छींके रे में। मेल दियो न के वा आपरे पति देव ने केयो के पति देव, मने के कूटो के डंडे हूँ। तो पति देव ढूको देखो, डंडे हूँ दे दे कूटी, कूटी जण वा रीहणो कर परी हूगी मांय जान। हूती न रात रो सपने में गणेश जी हागी टेम पाछा आया, पाछा आया न केयो के माई भूखो मरूं के रोटी दो, मने के जिमाओ। तो के मारे के बढ़िया देसी गा रे घी रो चूरमो पड़ियो बढ़िया। देरोणी रे घरे तो के बढ़िया कांई होतो कोनी हखरो, के हुकोड़ा तिल न के गुड़ खायो के, मारे तो बढ़िया देसी घी रो चूरमो है, एक बढ़िया जीम लो के। तो के बाई वा जीम लेऊं। तो वा गणेश जी जीम लिया। थोड़ी जेज होई न के गणेश जी पाछा आया के माई, के मैं निपटूं कठे, के मने जगह बताओ। तो के देरोणी रे तो टूटी फूटी झोपड़ी है, उणे तो के घर कांई निपटिया, मारे फूटरो बढ़िया महल पड़ियो के थारे जचे जठे के भाई निपटो के। तो वा गणेश जी निपट लिया, निपट लिया न थोड़ी जेज पाछा आया के माई, के हमें मैं पूंछूं कठे के। तो वा केयो मारे देरोणी रे तो है माथो के बासे भूंडो, कदी धोवे कोनी, अन बढ़िया तेल लगावे कोनी, मारे ओ चमेली रो तेल लगेड़ो न एड़ो बढ़िया माथो है, एक माथा पूंछ लो के। तो वा माथा ऊं गणेश जी पूंछ लियो, पूंछ लियो न गणेश जी पाछा आपरे अलोप होगा, अलोप होगा न वा हमें जको की हुवे नी, नींद किने आवे के मारे कठा कितो ही धन होई, हलो होई उणो के। तो वा नींद नी आवे। सुबह धन री कोडाई उठी बेगी, बेगी उठी के भाई मारे कठा कितो ही धन होयो होला। उठती माथे रे हाथ दीनो ने के वो हैंग गंदवाड़ो गंदवाड़ो फैलर गयो माथे रे मांय। जान आंगणे में देखे तो आंगणे में हैंग गंदगी फैलरियोड़ी, जको वा तो कह दियो वे तो हावळ करियोड़ी हावळ नी हुवे। तो वा कहे, भाई मारे की, पाछो याद करे, हे गणेश जी, ओ इतो अन्याय कीकर करियो के थे? अन मारे ओ के भाई, एम आगो लेरीजे कोनी, मैं तो के खप खपन हार गई न तो साफ हुई कोनी, घर तो के हलो हलो बधे के। जण गणेश जी पाछा परगट होया के भाई देखो, आ गरीब है तो इण मन में कोई पाप नी, कोई लालच नी, कोई शंका नी, कांई नी। अन थारे के इतनी धन माया है घर में, पण घमंडीजोड़ी के, अन थारे घरे रोटी मांगने आई, थारे उण दिन बढ़िया के भाई चौथ माता रो एकाणो करियोड़ो, तोई के थाऊं खाणो नी देरीजियो। गरीब है तोई है, पण के यार भाई दिल साफ है, इण वास्ते के मैं देरोणी माथे हलो परसन होयो, अन थे जको के घमंड करो जण पछे के घमंडियोड़ो और पछे मैं यूं ज करूं के। तो के हमें मने माफ करो, हमें मैं कठी कदी बुराई नी करूं, अन मैं ही चौथ माता भाई मैं एकाणो करूं तो मैं ही हाचे मन ऊं करूं, मैं कदी किनी बुराई को करूं नी, मारे माफ करो, मारे आई जकी माया होमटो पाछी के। तो वा गणेश जी वा है आपरे हैंग गंदीवाड़ो हैंग आगो लियो। तो भाई जा परीन जेठोणी देरोणी आगे खमा मांगी के बाई देरोणी, देखे मैं थारे में जिती करी के जकी मने माफ करो, अन आइंदे सूं आपे रळ मिलन करो, अन मारे मन में मैं कदी शंका लालच लाऊं नी, अन आपे के रळ मिलन करो। तो उणे देरोणी ने तूठा जेड़ा हैंगो ने ही तूठे, और उण जेठोणी ने रूठा जेड़ा किने ही नी रूठे। तो आ मारी होती तिलकूटे री चौथ माता री व्रत कथा। आप जरूर हुणजो, अन लाइक करन शेयर आप जरूर करजो, अन कंटेंट मारो थाने केड़ो लागे, केड़ी थाने बात पसंद आवे कि नी आवे, मने कमेंट करन आप बताईजो जरूर। तो राम राम।